Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9S. Apa kabar semua? Semoga dalam keadaan yang sihat-sihat selalu. Oke, kawan-kawan, hari ini saya akan memperbaiki mesin basuh yang rusak. Inilah mesin basuh yang rusak, kawan-kawan. Ini jenama dia Samsung. Samsung Automatic WA12V5. Oke, kawan-kawan, mesin ini malfunction. Bila di on akan keluar error code seperti ini. Kita tunggu, ya. Error code IE. Jadi, masalah dia kalau macam ni adalah, ini dia punya masalah, ya, kawan-kawan. Ini sensor air. Jadi, kalau ini rusak, kita boleh ganti. Ada part juga dijual ni. Sebelum diganti, kita kena cek dulu. Dan ini saya sudah buka dan ini, kawan-kawan, nampak bertagar sudah. Jadi, connection dia tu tidak dapat connect di sini. Ataupun kalau ada spare part yang lain dari mesin basuh yang lain yang sama jenis ataupun yang sama ini, kita boleh ambil dan kita pasang di sini. Jadi, ini sudah rusak, tidak boleh pakai sudah, jadi terpaksa saya ambil dari part mesin basuh yang lain, dari model yang lain. Dan inilah part yang akan saya ambil nanti, guys, yang ini. Jadi, saya terpaksa potong ini dan saya akan sambung di sana supaya dia berfungsi. Ini masih oke lagi, belum ada tagar. Ini jenama dia adalah LG, LG WF-CL700W. Oke, guys. Oke, kawan-kawan, ini saya sudah potong, ya. Saya sudah potong dan saya akan ganti dengan yang ini, part dari mesin basuh yang satu. Ini pun dari mesin basuh yang LG juga. Jadi, saya akan pasang dan saya akan sambung di sini. Oke. Ini dia, guys, saya sudah sambung. Saya patri supaya dia melekat, kemudian saya akan tutup menggunakan ini. Kemudian bakar seperti ini, ya, supaya dia kuat. Tadi apabila di on dan beberapa saat kemudian akan keluar error code IE. Tapi sekarang dia oke sudah, kawan-kawan. Apabila sudah diganti dengan yang ini, yang ini yang rusak, bertagar. Jadi kita tes, ya, sama ada berpusing ataupun tidak. Oke, kawan, nampak. Mantap. Oke, kawan, sekian dulu perkongsian kita pada hari ini dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.